پتیر ارغاتے یار۔ امان اللہ داسہ بینگن مروس۔ او خواجہ، کنگن انا بسکوٹ ءِ۔ امر؟ پا بسکوٹ ءِ کنگو خواجہ، جوان مسنے۔ دادے ملے سنگت۔ تو مچھی ہم داسہ کڑک کرینو تہ سنگت آک۔ ہاں، مچھی جوان۔ جھل ئنا مچھی بھاز صافو مچھی اس مریک۔ ہو خواجہ۔ او داٹی طاقت جھل ئنا بھاز۔ دا پاکو گڑا شے او تو۔ ہو۔ ای شہر نا اف شوما۔ شہر نا دا الحمدللہ شہر نا خدا یونو، شہر نا مچھی۔ ہو۔ ایہن پیسہ تے برباد، مچھی زیان۔ داسہ کنینہ، ولا گڑا پنچ سد ہزار۔ پتہ لگا کانہ موڑی نے دڑفنہ کھوڑی آ۔ ہاؤ۔ گڑا خدا حافظ کینہ، ولدا زندگی مس انشاءاللہ ملنہ۔ ہاؤ خواجہ۔ ٹھیک ہے؟ ہاؤ۔ ولدا زہیر کرون نے کہ نے، ولدا برون پٹون نے۔ بس خواجہ۔ ہاں؟ ہاؤ خواجہ۔ نی داما کن کے داڑے تخاس اسہ جاگہ۔ داڑے ای نی پرے نا۔ ہاں، ہو۔ کمبو، کمبو۔ ہلا، ظفر نا بھی ہودیا۔ بس۔ کمبو۔ ظفر، بسم اللہ کسا۔ بسم اللہ۔ بسم اللہ۔ ارغ آ کنو باریدو مون تا پیہن انت کشکن پسہ۔ بو۔ ہاں۔ مچھی تکن نا۔ یاد کروس مچھی ہے وہ واللہ۔ صحیح وہ پلاسٹک لائے تخ کتا دے۔ ہو خواجہ۔ دادے ہڈ آتون بھی فرق کپک۔ آ، دا ہچ کپک وا۔ امان اللہ، نی شکار کنوس کتنس چنکی ٹی؟ مچھی آ، نا؟ خواجہ نن کپنہ۔ مچھی نا کتنس؟ نن ایہن ہلو۔ کنو کونن کہبون۔ نی کھرا تو چا وخت مسنس چا؟ مچھی ایلو گدا ظفر ہے۔ ہاؤ۔ کنا سرغ کن صحیح ہے۔ ہاؤ۔ ہاؤ۔ نیٹے ترا تو پابا نے سرغ تکن۔ صحیح بات ہے۔ میرا آخا سالم مفس با۔ اے تو کیبا کرنا۔ ہاں۔ خلے تے تام غش تار کیرا۔